पिता आपरी औलाद रे वास्ते आप जणो खुद भूखा रह जाई, लेकिन औलाद ने कदी भूख नी मरण दे। दोस्तों, एक बाप और बेटो आप जणो एक नाव रे मों बैठ और समुद्र रो सफर करता। बराबर बीसों बीस बा नाव गई नी, उण टेम रे मों उण समुद्र रे मों बड़ी-बड़ी लहरों उठण लागी और बा नाव आप जणो उण समुद्र रे मों डुबकी लगा दी। अब पिताजी ने तैरणो आवतो और उणी समुद्र रे बीस रे मों छोटा-छोटा दो टापू हा। और पेले टापू रे माथे तो आपरे बेटे ने बैठा दियो और पिताजी बैठ नी पाया, जणो आगे दूसरो टापू हो, उणे माथे वे पिताजी बैठ ग्या। पर उण टापू रे माथे न तो पेड़-पौधा हा और न कोई वने है जको खावण-पीवण री सामग्री कोई व्यवस्था मिली। वो लड़को बैठो और बैठो-बैठो भगवान ऊं प्रार्थना करे, प्रभु, अठे मने अगर कोई वृक्ष मिल जावे और वृक्ष रे माथे कोई फळ मिल जावे तो मैं बड़े चाव ऊं खाऊं। जेड़े आंखियों खोली तो आगे वृक्षा न वृक्षों रे माथे फळ हा और वे फळ खाया और थोड़ी देर जेज रे मों भळे कल्पना करी, हे प्रभु, म्हारे अठे घर बण जावे और म्हारो घर परिवार बण जावे तो कितो बढ़िया व्हे। आंखों खोली, आगे एक झोंपड़ी बण्योड़ी और उण झोंपड़ी रे कने एक लड़की खड़ी और उण लड़के उण लड़की ऊं ब्याव कर लियो और उणे बाद रे मों भगवान ऊं प्रार्थना करी, प्रभु, अब तो एक बढ़िया नाव आ जावे तो मैं उण नाव रे मों चढ़ न म्हारे जठे जाणो व्हे उठे जाऊं। आंखों खोली तो आगे नाव भी खड़ी और वा स्त्री, वो लड़को उण नाव रे मों बैठ न रवाने होण ढूका, जेड़े ने एक आकाशवाणी हुई, हे पुत्र, आपणे पिता ने तू भूल गयो और पिता ने पोंतर न तू कीकर जावे? जद उण लड़के कह्यो कि पिताजी आपरे कर्मों रा फळ भोगवे और म्हारे कर्मों रा फळ मैं भोगवूं। म्हारा अच्छा कर्म कियोड़ा जद तो मने सब कुछ मिल गयो और पिताजी रे कर्म बढ़िया नी करियोड़ा जणो तो वने फोड़ा पड़्या है। जद उण आकाशवाणी में कह्यो, पुत्र, थारे वास्ते ही पिता म्हारे कनूं वरदान मांग्यो और कह्यो, म्हारे पुत्र जो भी आपरे कनूं मांगे वो आप देता रहिजो। तो दोस्तों, पिता तो पिता ही हुया करे।